Acil. Acil, nah, makada Acil penandu lagi lawan ulun lah. Cil, bedapatan lagi lawan ulun, Cil ai, di papadahan budaya Banjar atau budaya Banjar dalam papadahan. Kaya biasa jua, Cil ai, dalam video ulun ni, ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Nah, Acil tasanyum, Acil ni. Nah, mudah-mudahan papadahan ulun dalam video ini, Cil ai, baguna gasan kita sabarataan. Nah, supaya kita ni hidup baik di dalam masyarakat, kemudian mendapat berakah hidup ini, nah, dari Yang Maha Kuasa. Sabelumnya, Cil ai, ulun handak menyampaikan dulu ucapan terima kasih gasan Mama Gina nang ada di sana, nang di galawang tu nah, Cil, nang menjinguk. Nah, kula-kula nang duduk di pelataran sana. Kemudian, makacil-makacil lagi minum kopi kah, makacil? Nah, lawan dangsanak-dangsanak seberataan nang sudah maitihi lawan video ulun ni, ulun ucapkan tarima kasih banar. Tapi, Cil ai, ulun ni masih besedih jua tu. Kanapa ja, Cil, nya? Nah, besedihnya kini, Cil ai, masih banyak kula-kula kita nang balum men-subscribe-akan video ulun ni. Nah, padahakan, Cil, supaya di-subscribe-akan video ulun ni, Cil. Nah, Cil, iya tu, Cil ai, padahi bubuhannya, Cil ai, han. Acil ai, hanya ja bepadah, Cil, ni lupudannya. Iih, jar, nah, aku kada ingat, jar lah. Napa teh, jar, papadahannya? Nah, kini, Cil lah. Papadahan nang handak ulun sampaiakan ini, bunyinya kaya ini, Cil ai. Nah, bunyinya tu kaya urang maayam tikar. Nah, ai, kayapa, jar? Ulun ulangi, Cil lah. Hidup ini kaya urang maayam tikar. Nah, ulun ulangi, Cil lah. Nah, papadahannya, hidup ini kaya urang maayam tikar. Maksudnya kayapa, jar? Nah, pernah aku melihat urang maayam tikar purun, jar. Nah, ya itu, Cil ai. Artinya, nah, disusun bujur-bujur, nah, hanya dilipat, kemudian diselang-sali, nah, diayam. Nah, artinya kayapa, Cil? Artinya hidup kita ni harus beraturan, Cil ai. Kada boleh nang pina nang kada beraturan. Kita ada aturannya hidup ini. Yang dijalanakan dalam hidup kita di dunia ni harus beraturan. Kita lihati aturan hidup kita ni apa dulu. Pertama, aturan berdasarkan agama kita. Nah, yang kita miliki. Artinya, apa agama kita nang kita anut, umpati bujur-bujur hukum agamanya baik-baik. Nah, limbah itu pulang, umpati hukum nagara. Nah, ujar nagara nang kaini, kaini, ujar nagara kaini, kaini, jangan ditentang. Nah, limbah itu pulang, apa pulang hukum, apa pulang ada di dalam masyarakat. Nah, nang di mana di lingkungan kita badiam, apa nah hukumnya di situ? Hukum adat kah jua tu? Bisa jua. Hukum masyarakat di situ? Bisa jua. Atau kebiasaan-kebiasaan di masyarakat di situ? Bisa jua. Kita umpati kayapa lagunya. Nah, agama kayapa, hukum agama, hukum pamarintah nagara kayapa, hukum masyarakat di sana nang kayapa. Selama masih baik, Cil ai, nah, kita umpati. Nah, kaitu kisahnya. Jangan melawan arus. Nah, kaya kamun kita tu salah maayam tikar, sasak di tangah jalanan, lalu kada bagus lagi susunan ayamannya. Nah, itu maksudnya, Cil ai. Hidup ini kaya maayam tikar. Nah, mudah-mudahan nah video ulun ni beguna bagi kita seberataan, Cil lah. Nah, kita badapatan pulang lawan video ulun akan datang. Mohon maaf apabila ada kesalahan di video ulun ni maupun nang akan datang maupun nang sebelumnya. Ulun minta maaf. Kita bertemuan kembali dalam papadahan budaya Banjar atau budaya Banjar dalam papadahan. Mantap, Cil lah. Kayapa, Cil? Oke, Cil.